Tjaw b'aj jatx'enj. Che qchman oqtxi' kyetz nqe toq chxjani' choj tjaw b'aj jatx'enj, nqe toq chk'ulu' ti'chaq. N-ok toq chimo' chib' chaqil aj nchnajan tuj chnajb'il b'ix ax aj at nim choklen ti'j aj tajawil jay. Te tajawil jay nqe tloq'o' chaqil aj n-oken titza' aj q'iji. Tb'ay, njaw chjoyo' wuq jal aj tlimaqal. Tuch'i te wuq jal nqe chk'ulu' jun titzb'alil ch'ala', nik'ajchaq te jay ti'j te ch'ala' nqe chsi' pom, chq'anal ub'ech b'ix ax nqe chsi' che e'o'x. Xtx'u'k te jay nqe chch'uqi' chaqil te jal. Yaji tuch'i te jun jo'q nqe chito' te o'x tajsik te wuq jal, nqe chito' tajsik che txq'anch jal aj atox xtx'u'k te jay. Che chaqil xjal aj nchepon nche onen tzan chtx'emon toj qoj. Yaji nqe chjitz'o' jun su'ch tuch'i te toj qoj. Ya jitz'b'il te su'ch n-oken ch'e'ch chitza'. Oqtxi', k'onti'l toq te k'ayb'il tetz aj titza' n-oken qitza' ajna'l. Choj tmankun chjitz'on te su'ch nqex chsi' chaqil te jal tuj. Che xuj aj nchepon onion k'ulul chuwe' chaqil xjal aj nchepon aq'unon, choj tb'antik te chuwe' nche okten wa'il chaqil aj achiqe chuch'il. Te tajawil jay ax nqe tloq'o' 10 mormonet chuk'a xb'aj, choj tmankun chwa'an nqe chsipa' chxol chaqil aj aq'unon xuj ch'i ichan. Te ja pakb'alil ntzan tzaj tq'uma' te nchman oqtxi'.